Aqyuif aqnyir deuq, yawqha navluf dawqcawq puq ma lor-e. Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu ma dzar iqnan tiqnan aqduimaf par yatanq dzoerlar-awr nae Miqyaer guiqlanq dawq tiqkawv lof-aer ghaq ya yur geuflar-euq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lor-e. Iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr le nya maqle nya lawr khawf ni meuq-ar lawr. Yawqjawr navluf aqduimaf Miqyaer-anr bae jaceuq-awr, aqduimaf Miqyaer-anr bae guiqlanq huiq-eu khof-eu, yawqjawr navluf Miqyaer nae dawqpae jawr khoer maqya tsaev-ir ni aqduimaf heulof-aer yadaef yadaef nga lor-e. Iqnan pyeuflar-euq kawvir nargawr heu maqaer, aqduimaf nae maqnoeq maqsiq gar maqngeur nar, Miqyaer khawf maqsiq nya gar pyeuflar-eu jeq maqngeur-a lor-e. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf tser lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr maqkeuv lar-eu minav nae, nyiq sawr paeq zir aqgar geur jeq pyeuflar la laer boftaq khoer tiqnan sar tiqnan pyeuflar luf mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Tiq meuq tir meuq cae dzaq-eu, mirluv luv lar-eu, nargawr myaqlar-eu, maeq-eu shuf-eu myaqlar-eu, heulof-aer garkawv tser lafkhoer bof-anr jir taq mae lor-e. Teumirnae iqnan pyeuflar luf-eu heu-aq, aqduimaf-anr bae bisiq lar mawf-eu jeq pyeuf-eu nar, Miqyaer-aq aqdir mar mar-aer jawr nga, Miqyaer nae ngaeqtaq-eu jeq khoer aqdir mar mar-aer pyeuflar luf nga. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur dzar nyiq pov tiqpov par oeka aryamq keuvlar shaw-iq nga laer, aqduimaf-anr bae saqtiq bifnaeq-eu gharduq heulof-aer bimawr lar luf-eu jeq pyeuf mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae shaqzanq nargawr guv-eu gav jeq keuvle ngae, aqduimaf ghaqbyaev maqbyaev ni, ghaqbaq maqya baq ni, aqduimaf Miqyaer-anr bae ghoeghoe-aer, Miqyaer-anr guiqlanq sharshar-aer, yawmuiq-aer lof-awq, yawmuiq-aer daef-awq laer, aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Teumirnae iqnan Maqtaeq sanqbof yawhuiq 24, yawnyir 45-anr nae 51-eu heugar ghoe-awr nae, aqyuif aqnyir deuq nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar ma lor. Heugar aqjox boftaq nga aernar, sarjax zif-eu zaqkhav hawr-eu maqzif-eu zaqkhav laer heugar tafler-awr nae maeqtaq-euq ngaeqtaq-euq garkawv pyeuf nga lor-e. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr maeqnaeq-euq ngaeqnaeq-eu Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf lar ma lor-e. Ardanqbae lar gar ngar tiqpov guilar ma lor-e. Aqkaq sanqbof nae aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf ghovshaw geuf nya paq-aer, sarjax zif-eu zaqkhav hawr-eu maqzif-eu zaqkhav laer uqdzan lof boftaq mae lor-e. 45-anr nae 51 keuvni, sarjax zif-awr noeqdanr doe-eu zaqkhav aqgeu ghaq-aq, aqyawf-aq, zaqkhav nuideuq-anr aryamq tsaqtsaq ni bidzaq bidawr-awr, bihaw bipyav-euq gharduq, bawleq nae khaertaq-euq zaqkhav khoerghaq mae. Bawleq ghaq ghofle ngae, zaqkhav khoerghaq khoerlof-aer mrmr-aer jawr-eu yamawr nar, zaqkhav khoerghaq arnavni guiqlanq huiqnmr. Bawleq khoerghaq zaqkhav khoerghaq-anr aqyawf-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf khoertav haw-eu pyav-eu ghaq bigeuf-eu yawduq baw taef-a laer, nawmaf-anr ngar aer-eu ma. Aerkhawf, aqyawf maqmuiq-eu zaqkhav pyeuf law nar, ngaq-euq bawleq yawawq-aer maqghof le-ar laer yawqhar yawqha aer taef-a. Khoernar, aqyawf-euq cawq zaqkhav khoerdeuq-anr aqyawf diq-awr, dzaqyaef dawryaef-euq tsawrhaq deuq naeq-aer dzaqbyawq dawrbyawq byawqbyawq-aer jawr nar, tiqnan keuvlar ngae, zaqkhav khoerghaq maqnoeq maqdur-aer jawrgar, bawleq ghaq ghofkeuv le taef-a. Khoerngae jawr-awr, bawleq ghaq nae zaqkhav khoerghaq-anr shirtaw taeqni diq-awr, awq-a tanqkhof-anr dur-eu tsawrhaq deuq yamr-eu shaqzanq aqyawf-anr bimr taef-a. Khoergar aqyawf ngoer-awr, sheuq teuf teuf-aer yajawr taef-a jeq lor-e. Heu Jarlif heudeuq lafkhoer tafler-awr nae, yaqkhav nyiq ghaq-anr maqngeur nar, nyiq deuq-anr nyiq maf-anr bae bofkeuv taq mae lor-e. Ardanqbae-eu deuq nar, sarjax zif-eu zaqkhav, hawr nae nyiq deuq tiqdeuq nar, sarjax maqzif-eu zaqkhav laer heu nyiq paw dzerdzaq-anr bae daeqdzaq-awr nae boftaq mae lor-e. Sarjax zif-eu tsawrhaq aqjox ghae nga, sarjax maqzif-eu tsawrhaq aqjox ghae nga laer aqduimaf-anr bae bisiq lar-eu gharduq. Teumirnae iqnan aqduimaf arsaq saqzir lafkhoer heugar-anr bae hawlef ngae lor-e. Pyurshuir myawqganq paw maqaer, shaqzanq paw maqaer, byawq-a muv-a caer-a paw maqaer, ghawqmya jeq aqduimaf-euq nuima gheu pyav gheu shaf jir nga lor-e. Dzeurlar ngae aqduimaf yawzeu baw-euq yawzeu maqbaw pyeuf-ir. Dzeurlar ngae aqduimaf nae arpoeq taqhuiq-eu jeq arpoeq maqtaqhuiq ni pyeuf-ir. Ghawqmya ghaq shaq ngae, khoer nae ba Miqyaer-anr gaq mae. Nar nymr lafkhoer keuvle ngae tiqjawr nar, ghawqmya jeq yatanq puq ngae khawf ni, Miqyaer-anr bae byaer-eu, Miqyaer nae ghawq-ir-eu, Miqyaer-anr maqgeuf-eu tsawrhaq jir ni ghawqmyani jawrluf mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof ghae taf nar, aqduimaf sarjax maqzif-eu tsawrhaq, sarjax maqzif-eu zaqkhav lof dur mae. Nar teumirnae iqnan aqduimaf sarjax zif-eu zaqkhav hawr nae maqzif-eu zaqkhav teu aqjox ghae nga, aqduimaf aqjox ghae nmr laer, aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma lor-e. Yawnyir oeqtser ngaq lafkhoer boftaq aqgeu aqma kaq lor-e, muiq-eu zaqkhav teu nar, yaqsur ganr-anr zaqkhav teu nar, aqyawf-euq bawleq lawr, aqyawf-anr bae bi haw pir-eu gharduq, zaqkhav-anr bae bi haw pir-eu gharduq, aqyawf-anr tserdov taq-awr nae hawqnyoer bif-eu dzar bif-eu maqaer, bi haw saf-eu mae jeq lor-e. Nar aqyawf oe ngae, heulof-aer janrjanr-aer mrmr-aer jawr-eu tsawrhaq nar, laqkhaq caer taef-a, maqngeur nar nuisar of taef-a, guiqlanq keuv taef-a laer aermawf nga. Khoer nae ba aryamq lafkhoer nar, bawleq hawr nae zaqkhav laer jawr nga lor-e. Nymr lof-aer ghaqmanr manr dzaq-ir-eu tov zaqkhav taef maqngeur-eu, tar laer nga lawr. Zaqkhav geuf-awr nae, bawleq nae diq-eu dae-eu maqaer, bawleq nae ha aer-eu jeq ghawqmya jeq yadaq nga lor-e. Khoer nae ba nar, zaqkhav teu zeur zeur tsaev nya nga khoer nae ba nar lor-e. Tsawrhaq teu anqdzaq nya nga, nawq zaqkhav bigeuf-eu ma laer, ngaqli nawq zaqkhav bigeuf-eu ma laer pyur nae anqdzaq nya nga. Nar teumirnae tov anqdzaq-euq taf nar, maqshir tiqzir maqngeur nar khawf ni aqyawf pyur jav-awr nae maqzeur tsaev dov nya khoerkeuvni aqyawf nar zaqkhav geuf geuf ya jawr nga. Nar bawleq deuq nar zaqkhav ghawqmya cu taq-awr nae, zaqkhav khoertav tiq ghaq law nav deuq-anr tser-awr nae, aqyawfmaf-anr bae bi uvlanr nga lor-e. Hawqnyoer bifnaeq-eu la, gar aqjox aqjox bi mrle laer bi daeq bir-eu la laer, hawq nar nga lof dur nga lof aqyawfmaf-anr bae tov bifnaeq nga. Nar teumirnae, zaqkhav aqgeu aqma kaq-aer ma, zaqkhav yawshuif yawdawr deuq nar, sarjax zif-eu zaqkhav teu nar, bawleq nae ha aer taq lof-aer aqyawf mrmr-ir jawr mae jeq. Bawleq jawr ngae maqaer, maqjawr ngae maqaer. Nar bawleq teu tiqpov nav, ghawqmanr kaq gar ir nga lor-e, ghawqmya nan laer ir byov nae of lar nga. Nymr lof-aer lo khawf maqjav, โทรศัพท์ khawf maqjav, เครื่องบิน khawf maqjav-eu mirnae aqyawfmaf irdov taf nar, teunae nae of lar laer khawf ni maqaer nya nga. Garmanr kaq gar ir jeq gaq gaq-eu can, tiqpov nav bawq-awq muir janr gar ir, aqlof-aer mircan mir aqmyan of lar laer aqyawfmaf maqsiq nya. Aqyawfmaf maqjawr ngae, zaqkhav aqyawf nae tserdov taq deuq-anr bi haw pyav bi haw pyav bijawr yaf nga lor-e. Nar, bawleq teu of keuvlar ngae, zaqkhav oerdeuq yawmuir paq-aer aqyawf nae ha aer taq lof-aer janrjanr-aer, yawshuif yawdawr dawr laer heulof-aer daef-euq taf nar, bawleq ghaq hawmawr lar ngae, laqkhaq yaw-aer mar-aer caer-eu mae jeq. Nar aqyawf ghaq jir ni guiqlanq za taef-a laer boftaq nga lor-e. Nar teumirnae ngar nawmaf-anr bae aqdir mar mar aernaeq nya jeq. Heulof ghae-eu tsawrhaq nar, bawleq hawmawr ngae tiqjawr, bawleq-eu pyurshuir myawqganq deuq-anr bae uvlanr-eu ghaq aqyawf yageuf taef-a jeq. Aermawf khoer beu aqyawf artiv davler-awr nae bawleq nuima taq coer-eu, bawleq nae gar yawhuiq bimr-eu tsawrhaq pyeuf taef-a laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor-e. Aqjeq mirnae nar aqyawf yawshuif yawdawr baqda mirnae, heulof dur mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqduimaf gar mr-eu maqaer, gar ja mr-ir-eu maqaer, nawr กรุงเทพ meuq-eu ir khawf meuq, เกาหลี meuq-eu jawr khawf meuq, Taiwan meuq-anr meuq, aqgeujeq meuq-ir khawf ni meuq-a lor-e. Aqduimaf gar mr ngae tiqjawr, nawr maqshuif maqdawr ni, yawdoer taev doer doer-aer, bawleq maqmawr nar maqmr, bawleq mawr nar mr laer heulof ghae taf nar, tiqnan bawleq siqnya nar, nawq-anr bae yawmuiq maqpar of mae lor-e. Nawr aqyawf-anr nae yawmuiq jeq za laer maqpar noeq-a. Maqngeur nar nawq artiv teu gorler nya laer khawf ni maqnoeq-a. Tiqghaq lawr nav aqjeq baqdanae ngaq khof tser khof nyiq tser khof-anr byan khawf ni, tiqjawr-iq maqleur-anr kar nya nga, maqhuiqler nya nga laer aer-eu taf nar, bawleq haw ngae teughaq maqhaw pir nya nmr-aq, teughaq maqshuif maqdawr nga laer noeq-eu baqda mirnae tiqjawr maqgorler nya lor-e. Aerkhawf tiqghaq lawr nav tiqhaer taef mr-eu khawf aqjeq mirnae artiv davler nya nga, ngeuqleur davler nya nga laer aer-eu taf nar, aqyawfmaf yawshuif yawdawr baqdanae, bawleq jawr maqjawr maqaer gar yawluiv luiv-anr mrnya-eu baqda mirnae, aqyawf khoer huiqler nya, gorler nya-awr ngeuqleur khawf ni myaqlar nya-eu mae lor-e. Teubaqda nae iqnan aqduimaf Kalizaq geuf-eu deuq maqaer, aqduimaf ngeur dzaeq yawshuif yawdawr dawr laer yamr nga, dawq ngaeq-eu maqaer, gar mr-eu maqaer, heulof maqghae-euq taf nar, aqduimaf arduq artiv khoer khawf maqgorler nya-aer, bawleq khawf ni aqduimaf-anr bae maqgaq lor-e. Aqduimaf aqgeujeq mr khawf ni yawshuif yawdawr dawr laer yamr-eu mae. Khoernae ba tsawrhaq tiq ghaq jawr-a jeq lor-e. Aqyawf nar-aq deuvhaq teu yaw-aer mar-aer janrmuiq nya jeq. Kawq-anr lawr deuvhaq arbawr tur-eu arbawr ceuq-eu miqdzaq ceuq-eu deuvhaq teu, aqyawf yaw-aer mar-aer janrmuiq nya-awr, armyanr yaw-aer dov-eu jeq lor-e. Aqlaf yaw-aer cir nga nae yaw-aer dov-eu tiq ghaq jeq. Nar teubaqda nae aqgeu aqmaqkaq deuvhaq zeur-ir taf nar, aqbawr ghaq jawrgar maqngeur nar ardov ghaq jawrgar taef zeur-ir-a jeq lor-eq. Aqyawf armyanr dov-ir taq-euq baqda mirnae, heughaq nae janr-eu deuvhaq yawmuiq-a, yawyaef-a, yawcir-a, yawtav laer noeq-eu baqda mirnae, nar tiqnan keuvle ngae bawleq tiq ghaq lar-awr nae, ardov ghaq jawrgar lar nae ngaeqlar-aq jeq lor-eq. Laer ardov laer, nawr ngaq-anr bae deuvhaq tiq hmq janrnaeq sher laer, nawq nae dzeurlar ngae janr-euq navmaqtser ngaq-anr bae janrmuiq naeq aernaeq nga lor-eq. Muiqdui dui-eu nawq tiqzir lafkhoer nae har janrmuiq muiqdzaeq nya hmq, ngaq-anr bae tiq hmq janrnaeq laer, nawr ngaq heulof janrnaeq taf nar ngar nawq-anr pyur tser tar-awr bifnaeq nya aernaeq nga. Dzeurlar ngae nawr tiqpar baf naeq-awq nar ngar nawq-anr tiq muir baf bifnaeq nya laer, heulof-aer aernaeq lar nga lor-eq. Heulof-aer aernaeq lar ngae tiqjawr, ardov ghaq deuvhaq janr-eu ghaq aqjox aernaeq nga laer aer taf nar, ngaq nae janr-eu deuvhaq laer dawqtawvluf muiqdzaeq dzaeq-eu ma laer, teubaqda nae heutaf-anr ngar maqjanr muiqnaeq nya dzaeq nya laer, aqjeq mirnae aernar ngaq nae janr dawqtawvluf yawmuiq baqda mirnae, ngar heutaf-anr bi janrmuiq laer ngaq maqjanr dzaeq nya nya laer, nawr geuf nar khawf ni heu ngaq nae janr taq-eu geuf laer, maqgeuf nar khawf ni ngar nawq-anr maqjanr naeq nya nya laer tov aernaeq-a jeq lor-eq. Hawsher aqyuif aqnyir deuq lor-eq, ardov ghaq yaeq shawrganr arnavni anr nga. Aqyawf arnavni suiq-eu dawr-eu tiq ghaq nga. Aqjeq mirnae aernar nawr sharnoeq haw, aqyawf ngar nawq-anr janrnaeq nya ma laer aer lawnmr-aq, hawr nae aqyawf par janrnaeq-euq lawnmr-aq, dzeurlar ngae aqyawf-anr deuvhaq zeur haw-eu deuq aqjox noeq nga. Or, ngar beu maqmuiq-eu, ngaq-anr beu maqmuiq-eu janrnaeq lawr nga-iq, khoerghaq-anr muiqdzaeq-eu janrnaeq nga-iq laer, heulof ghae noeq-eu nuima khoer anr-eu baqda nae, nyiq sawr paeq aqyawf deuvhaq khoer maqpar anqdov nyani pyeuf-ir mae lor-eq. Nar khoernav taef-aer maqngeur-eu aqyawf aer-eu, ngaq nae janr-eu deuvhaq teughaq yawqhmq navluf yaw-aer mar-aer muiq-eu ngar har janr nya-eu, ngar har laejae nya-eu laejae nae janr taq ma laer aer-eu baqda nae, aqyawf khoer-aq, har janr ngae nuima keuv-awr yawshuif yawdawr-euq lafkhoer janrmuiq duidui-eu pyeuf mae lor-eq. Nar teumirnae iqnan aqduimaf jir ni heughaq lof-aer nuima yabi anr nae, aqgeu jeq janr maqkaq muiqdzaeq dzaeq-eu muiqdui dui-eu, nawr tsawrhaq-anr maqdaeq pav ni maqdaeq bir ni khoerghaq-anr yawmuiq janrnaeq-eu heughaq-anr muiqdzaeq-eu heughaq-anr maqmuiq-eu janrnaeq laer heulof-aer maqya daeq bir ni yawmuiq jeq heulof ya janrnaeq nga. Heulof janr-eu baqda nae aqyawf deuvhaq anq-eu tiqnan sar tiqnan anq muiqdui dui lar nae aqyawf smrmuiq muiq-ir mae lor-eq. Yawshuif yawdawr-eu baqda mirnae, lafov pawdzer aqduimaf par hawkaq-aer ma. Nar maqshuif maqdawr-eu tsawrhaq nar aqjox-aer ghae nga laer aer-eu taf nar, oeqtser yaeq lafkhoer boftaq, aqyawf aryawf nuima lafkhoer sharnoeq-awr nae, nuima kircur-aer nga lor-eq, maqmuiq-eu nuinoeq sharnoeq-awr nae nuima lafkhoer sharnoeq aqjox noeq nga laer aer taf nar, ngaq bawle-aq yawawf-anr maqghoflar laer yawqhar yawqha tov-aer nga lor-eq. Yawawf-anr maqghoflar, mirnan pov-ir-euq jir ni 20 nan jawr-ir-aq nymr pov jir ni yawawf-anr maqpar ghoflar teu-a laer, khoerlof-aer noeqnoeq jawr-eu tsawrhaq mae jer, maqshuif maqdawr-eu tsawrhaq. Khoerlof ghae-eu baqda nae aqyawf aqjox janr nga laer aer taf nar, aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr aqyawf cawq deuq-anr diq-eu daeq-eu mae jer nar, nar aqyawf cawq yawghoe deuq nae tiqkawv lof dzaq byawq dawr byawq dawryaef dawryaef-aer jawrluf-eu mae jer. Ngaq-euq bawle yawawf-anr maqghoflar laer noeq-eu mirnae, ghoflar keuvlar nae taef ngar yawmuiq muiq-aer janr ma laer heulof-aer noeqnoeq jawr nga lor-eq. Iqnan ghawqmya ghaq jir ni heulof-aer sharnoeq luf mae. Sanqpaq Yeqsur-aq yawawf-anr maqoe ka laer, dawqluf-eu nyiq par khof dzaeq-ir nga laer, nymr keuv maqoe ka nga siq laer, maqpar oe ka mae laer, heulof-aer noeq-eu tsawrhaq khawf ni jawr mae lor-eq. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq caev lafkhoer maqcaev-ir ni aer-eu, ngar yawkawr kawr ma oe ka ma, ngar maqnoeq gar oe ka ma, yawqha navluf sarlar mya tiqjeq maqngeur-a maqjawr-a maqoe-a laer ghae ngae, ngar oe ka ma laer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Shu-euq tanrjoe maqnoeq gar oekeuv lof-aer ngar khawf ni japyuq ni heulof oekeuv ma laer aer-eu mae lor-eq. Nar teu baqda nae nyiq par khof sharnoeq nar yawmanr dur nya. Aerkhawf yawmr par par sharnoeq nar nyiq par khof teumae maer mir-anr maqngeur nya aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Tiqhaer haeq taef-a, heugar dzeur laf-eu. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur oe ka ma yaf ka le ma laer aer-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf maqsiq nya. Aqduimaf-euq zir yawdaef daef ngae oe ka lawr-eu maqsiq. Maqngeur nar aqduimaf shirdzeur nae par oe ka lawr-eu maqsiq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq oe ka mae. Hawr nae aqduimaf jir ni aqgeu nan oe ka-eu maqsiq nya. Aqduimaf mawrdo jir ni aryamq aqmyan jir-eu aqduimaf maqsiq nya. Teumirnae aqduimaf laeqhmq dan taq-eu yawqjawr navluf yawdan dan laer lof-eu Sanqpaq Yeqsur oe-eu lawr-eu meuq maqoe lawr-eu khawf meuq, aqduimaf laeqhmq dan taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, tiqnan-aq aqyawf aqjox khawf ni oe ka luf-eu mae lor-eq. Aqteu mir Sanqpaq Yeqsur maqoe ka ya laer tov maqnoeq ni ngar har daef mawf-eu daef ma, ngar har byawq mawf-eu byawq-awr nae, nyiq sawr paeq arkhof khawvlar nae tsawrmawq mawq-aer nae Miqyaer jawrgar oekhof lar ma laer, heulof-aer noeq-eu nuima-anr nar noeqpov noeqpar-eu aqnyir deuq, iqnan aqduimaf armyan ni yadaef-eu maqsiq nya. Sanqpaq Yeqsur aqmyan oe ka maqsiq nya. Teumirnae heulof-aer sharnoeq-awr yawkawr kawrma noeqpov noeqpar-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar of lar-awq laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a, aernaeq mawf mir-a, ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Nar heughaq lof-aer, yaqkhav heughaq lof-aer dzaqbyawq dawrbyawq dawrbyawq-awr jawrluf ngae tiqjawr, dawryaef taq nae jawr ngae tiqjawr, aqyawf bawleq of keuvlar-eu mae jeq lor-e. Aqyawf bawleq of keuvlar-eu taf nar, aqyawf maqnoeq gar, aqyawf nae maqnoeq keuv gar, aqyawf maqsar noeq-eu aryamq-anr tiqpov nar bawleq nuiganr paw oe paq laer noeq-eu paq, uqcif paw nar dawryaef-awq tiqjeq maqngeur laer. Aerkhawf ni, aqyawf maqnoeq gar, uqcif sanrma-aer of keuvlar ngae tiqjawr-aq, heulof yakhawf mawrlar-eu taf nar aqjox ghae nga. Or, bawleq laqkhaq caer mae laf? Laqkhaq maqcaer-a lor-e. Bawleq nuima paer duidui-eu mae. Teumirnae aqyawf-anr diqsaef paq-aer, diqsaef paq-aer shirtaw taeq ni, maqshir maqdaef laer nga lor-e. Aqkaqyaq nar daenaeq-eu mae jeq lor-e. Aqyawf yaqkhav deuq kur nae bi daenaeq nga nae, maq diqsaef paq-aer diq-awr nae, aqyawf-anr bae taedzae-eu mae jeq nar, maqpar bijawr ni taedzae-awr, aqyawf jawrduq-anr geur ni, awq-a tanqkhoq lof-aer laer nga, narsuir caevkawr, maepyawq yawdawr nuima yawnghof, nuima suiv maqdawr tsawrhaq, heulof-aer deuq jawrduq-anr bijawr-ir nae, heulof-aer deuq daq paq-aer ghae-eu jeq-anr aqyawf bidaq ma jeq. Khoergar aqgeu jeq taef jav nga laer aer taf nar, sheuq teuv teuv-aer yajawr mae jeq. Ngoerngoer-aer sheuq teuv teuv teuv-aer aqyawf khoergar yajawr taef-a laer aer-eu mae lor-e. Heu aqgeu jeq-anr bae aerkeuv mawf nga laer nar, aqyawf maqsuiv maqdawr-eu baqda mirnae, maqoe-a laer noeqnoeq jawr-eu baqda mirnae, arsaq saq-aer ngae tiqjawr, aqyawf za paq-aer jeq maqza ni, oerba lor-e, sheuq teuv teuv-aer aqcawq diqdiq-aer daedae-aer daeqdzaq nar khawf ni siqbuir lanma-anr bae jawr-ir lof-aer, yajawr-ir lof-aer duq mae lor-e. Iqnan ghawqmya aqjir ni tiqjeq maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur maqoe kar-a, yawawq maqngeur-a laer heulof-aer noeqkhoeq noeqkhoeq-aer dzaqbyawq dawrbyawq dawryaef dzaqyaef laer iqbax tae mr jawr-eu taf nar, tiqnan Sanqpaq Yeqsur oe ka le yaf ka le ngae, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae maqya jawr ler ni, mq khoertav maqya jawr-ir ni, siqbuir lanma-anr tsawrhaqzaq aqdoer-eu jawf-eu iqbax mr-euq maqnoeq pov maqnoeq par-eu deuq jawrduq-anr bae, aqduimaf khoergar-anr bae yajawr-ir mae lor-e. Heughaq lof-aer bawleq nae maqya jawr ni, lafnyir paw taedzae-awr yajawr-ir lof-aer, iqnan aqduimaf khawf ni heulof ghae taf nar, aqduimaf daefzir kakhof jeq khoer maqza nya lor-e. Arsaq saq-aer gar, garkawv tiqkawv janaeq mawfnya lor. Khoernae ba, nymr tsov-eu yaqkhav yawnya tiq ghaq jawr-a jeq. Aqyawf nymr tsov-eu heu nar, awqbaef pawdzer, saqtaq pavnir pawdzer dzawjir-awr nae aqyawf tsov-eu baqda mirnae, nymr heu aqjox tsov paq nga, aqgeu jeq-anr ciqpyawr aqjox tsov-awr, darkawq-eu kawq-aq gar sardawv paq nga laer, aqjox zmq paq nga laer, heulof-aer yaw-aer nya tiq ghaq jawr-a jeq lor-e. Nar bawleq-eu ghaq jir ni yaqkhav-eu ghaq-anr yaw-aer gaq-a jeq. Nar tiqnan keuvle ngae, yaqkhav-eu ghaq aqyawf tsawrkhav khavlar-awr nae, 50, 60 byan-anr mya laer, bawleq-or laer, ngar ghaqnaq naq mawf-anr mya laer sarle-a jeq lor-e. Ngar nawq nae mr-eu khawf ni 20, 30 khof byan-anr mya laer, maqpar mrcoer mya laer tov sarlar-a jeq. Nar bawleq ghaq nae OK laer, tov nar yawmuiq mya laer, nawr ngaq-anr bae sarlar naeq keuv-a laer, aerkhawf ni nawr ngaq-anr bae tiqjeq janrnaeq nya mae laf laer aernaeq nga. Arsaq saq-aer jawr-aer ngaq-anr bae nymr tiq nymr tsovnaeq siq laer aernaeq-a jeq lor-e. Nymr yawmuiq muiq laer nawr har tsov muiq nya-eu, nawr har laejae nya laejae-awr nae yawmuiq par awqbaef-anr nae-euq ngaq-euq nymr tiq nymr tsovnaeq laf siq laer aernaeq nga. Heulof-aer aernaeq-eu taf nar, heughaq yaqkhav ghaq nuima yawkhav maqmuiq-a jeq lor-e. Ngar ghaqnaq naq mawf nae keuvni, ngar sardov-ir nae keuvni ngaq bawleq ghaq bawr-aer nar doe maqsiq nga laer, ngaq-anr bae nymr tiq nymr par tsov laer khaer nga siq laer aqyawf tov-aer-a jeq nar. Nar, aerkhawf ni aqyawf bawleq-anr bae maqleur ler coer-eu baqda mirnae, geufnya taef-a geufnya taef-a laer aernaeq nga, ngar tsovnaeq ma laer. Nar bawleq aqjir ni nawr heu nymr tsov-aq nar ngar nawq-anr aqdir marmar ghaqnaq bi naq ma laer-a jeq. Nar khoer yawkaq nar bawleq yawmuiq yawq-awr ir-aq jeq lor-e, aqyawf gar mr-ir-eu laer yawmuiq yawq-anr bae aqyawf can-ir ngae tiqjawr lor-e. Heulof-aer can byov-ir nga. Nar bawleq ghaq maqjawr kaq-anr yaqkhav ghaq aqjox janr nga-aer nar nar, nymr heu nymr lor-e, aqyawf nuima paer paer tsov-a jeq lor-e, maqtsov mawf gar tsov nga. Nar teumirnae, har tsov mawf-eu tsov yawqbaw saerlu-aer, darkawq-eu kawq-eu gar jav, caeq khawf-eu gar bi jav, yawkhav maqsaiq cav ni lawr, har janr mawf-eu lof-aer heulof-aer janr janr-aer tsov dovlaf jeq yawmuiq yawq nar, yawqbaw-aer ma, aqyawf nuima maqmuiq-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni lafnyir paw nar siq-ir awq muir beu yawmuiq par tov taef taq nae-eu, lafnyir paw nar yawmuiq lof-aer dur mae jeq lor-e. Nar tiqnan keuvlar ngae tiqjawr bawleq ghaq of keuvlar-a jeq nar. Bawleq ghaq of keuvlar nar beu, yaqkhav ghaq aernaeq nga, bawleq-or laer ngar nymr tsov-aq maqde laer, nymr pov nar ngar ya irdov maqngeur-a lor, ngar irdov maqde laer, aqyawf bawleq-anr bae kaqcaer bifnaeq nga lor-e, nymr-euq kaqcaer heu. Nar bawleq-or ghaq-or laer, nawq-anr bae guiqlanq huiq ma de laer, ngaq nae 20, 30 khof tiqkawv lof-aer cawba cawba-aer ymr tsov tsov-aer, larmaf-awr larmaf-aer heulof-aer cawba naeqlaf-euq guiqlanq huiq ma laer, teubaqda nae ymr heu ymr nar, ngar nawq-anr bae lafsawq bifnaeq-eu laer, nawq-anr arsaq saq-aer ngae bi tsov le laer, nawr nuikhanr har shir-eu lof-aer, har muiq-eu keuka yur-awr nae tsovmuiq taq-euq ma lor laer, kaqcaev yur-awr nae aqyawf-anr bae par bikhof naeq-a jeq, ymr heu ymr-aq nawq-anr bae bi geuf ma laer lor-e. Nar yaqkhav ghaq kaqcaev hmq yur khof taf nar, myaqbir laev laer gale-a jeq lor-e. Khoernar, bawle-eu guiqlanq-anr noeqmawr mir maqngeur-a. Aerkhawf ni aqyawf nae yawqbaw saerlu-aer tsov gar noeqmawr baqda mirnae, myaqbir dovle-eu mae. Teumirnae dzeurlar ngae aqyawf yawmuiq muiq laer tsov-eu yawmuiq muiq laer daef kale khawf, arsaq saq-aer ngae tiqjawr aqyawf nuima paer paer yawqbaw-aer tsov baqda mirnae, arsaq saq-aer ngae ymr khoer ymr khawf ni aqyawf-anr bae par of-eu mae lor-e. Aqyawf nmr khoer nae sharnoeq lar ngae ghawqcawv cawv-aer, heu navmaqtser yawmuiq tsov lawnmr ghaq lawr nya laer, heulof-aer aqyawf nuima lafkhoer sharnoeq luf-eu paq lor-e. Teumirnae, garkawv kawv lafkhoer nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae maeqnaeq mawf-eu nar, aqduimaf gar mr-eu maqaer, aqgeujeq janr maqaer, yawqjawr navluf yawshuif yawdawr dawr laer mr-awq lor-e. Aqduimaf yawmuiq jeq mr yawshuif yawdawr dawr mr-eu taf nar, aqduimaf-anr geur ni Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf mae lor. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur nae, Sanqpaq Miqyaer nae aqduimaf-anr mr-awq shar-awq laer aer-eu jeq, aqduimaf nuima-anr yawmuiq paq shardawq taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur maqyaf kale khoerkeuvni aqduimaf laejae laejae-aer mr duidui-awq lor-e. Tiqnan Sanqpaq Yeqsur yaf kale nae, nawr-aq muiq-eu yaqkhav tiq ghaq ngar, nawr-aq yawshuif yawdawr ngar, ngar nawq-anr bae nuikhanr shir mir-a laer, aqduimaf-anr bae heulof-aer aerlar paq-aer, aqduimaf saqlaq geuftaq-eu deuq maqaer, Kalizaq geuftaq-eu deuq maqaer, aqduimaf mr paq shar paq ghae-eu jeq, aqduimaf ghaqnaq maqnaq ni laejae-awr nae mr-awq shar-awq laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bifnaeq ma lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-eu lor. Nar, Jarlif heudeuq narhaq-awr nae ghaq zalar mir-a, yawmuiq mir-a laer noeq nar khawf ni, aqduimaf gaq-eu tsawrhaq-anr, aqduimaf cawqdeuq-anr, aqduimaf zaq aqma aqda deuq-anr khawf ni tiqpov caenaeq-awr nae bi narhaq nya mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nar lafov paw jir ni tiqpov toqcav laer kov naeq laf lawq lor. Tiq ghaq tirghaq ghaq bifnaeq-eu gharduq-aer ma, YouTube janr deuq jir ni ghaq anr paq-aer jan nuima anr paq-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bifnaeq laf lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lor. Heu yamq lafkhoer khawf ni yanryanr-aer, maeqtsanq tsanq tsanq-aer, lafnyir paw khawf ni ghaenya nar maqir dovni jawr-eu lor-e. Irkanr lafkhoer aqduimaf heu tiqkawv lof-aer COVID nargawr heu tiqkawv lof-aer dzeur nya paq-aer, aqduimaf yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer guiqlanq sharshawr sharshawr-aer, cawba naeq cawba naeq-aer yawdaef daef-awq aqyuif aqnyir deuq lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav de, guiqlanq huiq ma.